Jamé de la vèla. Reste tsi leu, n'a pa prou erdzin, fô contâ. Ma vétcé qu'on cou, lo païsan l'a réussâ a vindre na grolla. Na grolla, l'è... Na grolla, é pu l'a teri on bon pri. Adon l'è remontâ vèr sa fèna, pu lé a de : « Acuta, te fô te préparâ, deman, on va alâ tanc'a Lozena. » « Lozena ? » « Pò cin que y'é u on bon pri, é pu n'in travaillî, no fô no payî on peti plézi. » Adon lo lindeman, dèchindan a Sion, montan su lo trin, é pu la fèna l'avé prè son tricot, pò pa pèdre son tin, on tricot de tsosson. Adon l'a comincî a tricotâ, é pu l'omo l'a étâ crî on papé que trénâve su on ban. Pu s'è mè a lière. Pu l'a de a sa fèna : « D'a premî, no volian alâ a Outsi, Ouchy. É pu no promenâ oncora su lo bor dô lé, é pu aprî, no volian alâ medzî dè filet de pertse. » Dè filet de pertse. É pu la fèna l'a de : « Oh, ma mè foudré de la matâre, mè foudré alâ din la bouteca pò atsetâ de la matâre é pu de la lanna. » « Non, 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 aprî no fô alâ vère on film. Tè, y'é lié su lo papé qu'au Moderne, lé a on film porno. Adon, se lé a on film por no, no fô lé alâ. » Aprî lo dinâ, san montâ, donc, in dèzo de la gara, yô lé a lo cinéma Moderne. Pu l'an payî, san intrâ, lé avé quasu rin que dè z-omo. La fèna se chinté pa tan bin din ci cinéma. É pu lo film l'a comincî, é pu son omo vouétîve avoué dè gro jè, pu ti clliô z-omo que l'étan lé dèveron leu avan l'èr bin, bin contin de vère ci film. Ma la fèna l'a vouétî, pu tré la saca a son omo, pu lé a de : « No fô no retornâ tsi no, l'è pa on film por no. » E poi ci abbiamo il nostro pianista che fa, cambia tutte le melodie. Les universitaires, moi je crois les universitaires parce qu'ils font des études, mais le problème, c'est le travail de terrain. On est l'office du tourisme de Genève. En occitan, chez nous, on dit : « Sem pas vengut d'avís. » On n'a pas commencé à parler. « Sem pas vengut d'avís. »